Mart e Venus i se incuntra 'ndèla Ergin, che l'è favurida 'ndèla éta sentimental, insèma al Tor e al Capricoren. Pasàt el 15, i du pianècc i se mèt de banda a Giöbia. L'è dunca en mis pié de bèle robe, mia dóma de amur, ma anca de furtüna e de satisfasiù en sö 'l laurà. Apò i óter sègn, suratöt el Berù, la Balansa e el Sagitare, i sentarà el benefisse de la cungiunsiù dei tri pianècc, che l'è rara e spetacular. Berù. Töt bé per l'amur e per el laurà. Òcio dóma ai sólcc e a spènd mia tròp. De fat, Mercure el te öta mia a catà föra bé chèl che te serv, e te pödet fà dei erur a crompà argót de inütil o che 'l funsiunarà mia tan bé. Tor. Riarà na quai buna nöa che la te farà piazér. L'è 'l mis ideal per i afare e i guadagn. Mart e Giöbia i te porta furtüna. La segunda part de Otuer la te regala anca dei bei momèncc co la persuna che la te sta isì. Gemèi. L'è 'n mis furtünat per decidì bé chèl che te serv en cà e cór a crompàl. Anca el giöch e la competisiù sportia i è favuricc da Mercure, el vòster pianeta amis. En de le prime dò setimane gh'è en pó de tensiù coi amis e söl laurà, ma la pasa en frèsa. Càncher. Al prinsipe del mis, Mart el ghe dà fastidi a Netü, che l'è en del tò sègn. Te sarét en pó nervus. Na bèla tasa de camamèla la te farà bé. A dì la erità, gh'è nigót de preocupàs, e le robe le se mèt a pòst dòpo el 15. Vèrs la fì del mis, le relasiù nöe i è protegide de Venus, la dea de l'amur. Leù. Sta quièt dal 10 al 15. Segöta mia a discór se de le robe che i è mia 'ndade bé en di an pasàcc. Tóca ardà inàcc. Và da l'ufelé a tö argót de duls e bu, e gódesel co la tò fameja o coi amis. Per el rèst del mis, töt bé, suratöt i sólcc. Vergin. Per el tò sègn l'è en mis bèl fés, pié de furtüna e de amur. Le stèle i è de la tò banda e le te sustègn. Se te conósset na persuna zamò de tant tèmp, la prima setimana del mis te gh'arét de fà atensiù a chèl che te diset. Pòrta pasiènsa. Balansa. Te sét en pó penserus al prinsipe del mis, perchè a ólte te gh'ét na quai ràcula co la persuna che te ghe ölet bé. Pröa a tègn dür e ta edarét che en de la segunda metà del mis el tò cél el sarà seré stelènt e töte le robe le 'ndarà al sò pòst. Scorpiù. Mart e Plütù i te sustègn en d'öna manéra ecesiunal en töt chèl che te fét, suratöt dal 15 al 22 del mis. Profita de le bèle ocasiù che le te riarà de segür. Lassa pèrd le discussiù coi parèncc. Se le te capita, ciama en quai amis e scólta el sò consèi. Sagitare. Otuer l'è mia en mis tan seré per la tò éta sentimental. Se te ghe tègnet a la tò relasiù, fa atensiù a tacà mia lit tra el 10 e el 18. La tò fameja e i amis i te ötarà en di momèncc püsé dificil. La furtüna l'è al màsem, te pödet anca èns argót. Capricoren. L'è el mis giöst per viagià, conóss en pó de zènt nöa e principià en progèt nöf. Te pöl capità argót de bèl e inaspetàt, anca en di sentimèncc, ma l'è püsé facil envèrs la fì del mis. Ciapa mia tròp frèt. Acuare. Per l'amur, l'è mèi che te spètet el mis che é per vèd argót de bèl. E infina l'ültima setimana del mis gh'è en pó de tensiù. Passa dei bèi momèncc coi amis, lès en bèl liber e prepara argót de bù de mangià per le persune che le te sta isì. Pès. Piötòst che circà ròbe o persune nöe, l'è mèi che te pènset a rènd püssé stabil le relasiù che te gh'é zamò a cà e in sö 'l laurà. I ghèi che te sét dré a spetà, finalmènt i te riarà, ma spènd mia dal 23 al 27 del mis, perchè te troarét argót de püssé bèl el mis che é.